Pou tout moun ka kouté é byen kouté é ki konèkté, an ka di zòt on bèl bonjou. Zòt anlè Radio Vie Meilleure. É zòt ka atann ti moman-lasa, ti kozé-la. Nou ka kontinyé vansé, lèson niméwo 4 la, kè zòt tini lakrentitid a Bondyé é kè zòt voyé glwa pou li. Mé wi, é jòdi-la sé lakrentitid a Bondyé é kouté'y. Lakrentitid a Bondyé é kouté'y. É annou kouté Apokalips 14 vèsé 12 pou i sa rantré an lèspri an nou, é i ka di nou: Isi, sé la kè tini pasyans a sé sen-la. Yo la, séla ki ka gadé sé lòd a Bondyé la é ki tini fwa-la adan Jézi. Annou priyé, paskè priyé sé klé-la pou ouvè entèlijans an nou. Sé li ki ka fè soté tout kadna. Papa, mèsi anpil. Nou kontan, nou la, nou ka kouté'w, nou vé kouté'w. Sa ou tini a di nou, sa enpòtan. Tou sa kè ou tini a di nou, sa enpòtan dayè. É a pa jòdi-la, é sa pé ké janmen chanjé. Nou ka kontinyé touné paj-la épi'w, paj a pawòl a'w. É tini onlo biten maké pou sa maké lèspri an nou, pou nou sa rimaké ki moun ki Bondyé. É pou nou sa maké on stòp é di, an ka rèsté la, man fréné, mwen pa si bon chimen-la. Mèsi dè pèmèt nou dè maké ti moman-lasa évè'w, é kè nou pa débaké pon yonn adan sé pawòl a'w lasa, é kè i rèsté maké adan lèspri an nou. Mwen priyé o non a gason a'w, sé sa menm. Ka Bib-la ka di nou anplis si lakrentitid a Bondyé? Ében, pou sa, nou ké li Détéwonòm 6, vèsé 2. Apré sa, nou ké tonbé adan Psòm 119, vèsé 73 é 74, é nou ké fin pa Eklézyas 12, vèsé 13 é 14. É ka sé tèks-lasa ka montré nou kè sa ka bay, lè ou vwè ou tini lakrentitid a Bondyé? Détéwonòm 6, vèsé 2. Pou kè ou tini lakrentitid a Létènèl, Bondyé a'w, ka obsèvé tou lé jou a lavi a'w, vou, gason a'w, é gason a gason a'w, tout sé lwa-la é tout sé lòd-la k'an ka ba'w la, pou kè longè a sé jou a'w la ogmanté. Psòm 119, vèsé 73 é 74. Men a'w kréyé mwen, yo ban mwen on fòm, ban mwen entèlijans-la pou kè mwen aprann sé lòd a'w la. Vèsé 74. Séla ki tini lakrentitid a'w yo ka vwè mwen, é sé plézi, sé satisfaksyon pou yo, pas sé on pwomès a'w kè mwen ka èspéré. Eklézyas 12, vèsé 13 é 14. Annou kouté ka ki ka sòti dè tout diskou-lasa. Kè ou tini lakrentitid a Bondyé é kè ou rèspèkté sé lòd a'y la, paskè sé sa kè tout nonm tini pou i fè. Vèsé 14. Pou vré, Bondyé ké mennen tout aksyon an jijman, é jijman-lasa ké trété tou sa ki kaché, kèlkanswa si i bon oben si i mové. Sé pasaj-lasa ka montré, ka révélé menm kè tini on biten ki ka kolé antrè lakrentitid a Bondyé é gadé sé lòd a'y la. Lakrentitid a Bondyé sé on jan dè rèspè adan révérans-la ki ka mennen nou a kouté'y. Hélé présé-présé a syèl-la, sé pou séla ki sové la pa gras-la, pou kè yo kouté sé lòd a Bondyé la. Éfézyen 2, vèsé 8 a 10. Gras-la pa ka ban nou dwa dè pa kouté sé lòd a Bondyé la. Lévanjil-la ka délibéré nou dè kondanasyon a lwa-la, mé pa dè rèsponsabilité-la kè nou tini dè kouté'y. Non sèlman gras-la ka délibéré nou difèt kè nou koupab dè pasé an nou, mé i ka ban nou kapasité-la pou mennen dé lavi adan pyété é ka kouté dèpi aprézan. Apòt Pòl la ka déklaré sa adan Women 1 vèsé 5, nou risivwè gras-la é misyon-la pou kè nou déklanché pou nou ay kouté a fwa-la adan tout sé nasyon-la. Kouté sa byen, tini dé moun ki tini lidé dwòl-lasa kè sali-la pa gras-la, ka i ké fè, i ké aboli, é nou pa sav ki mannyè, i ké aboli lwa a Bondyé. Ouben i ké diminyé si nésésité-la ki tini dè kouté. Yo ka kwè kè tout kozé ki ka palé dè sav kouté, sé fanmi a légalizm. Yo ka déklaré, tou sa kè an vé, sé Jézi, en. Mé kèsyon-la sé, kilès Jézi-la? Ki Jézi an vé? Ki Jézi nou vé? Èskè sé Jézi-la ki ka vin dè pwòp kréyasyon an nou? Jézi-la kè nou fè nou menm si mizi? Ouben èskè sé Jézi a sé Ékriti-la? Kris a sé Ékriti-la pé ké janmen mennen nou a diminyé si lwa a'y, ki sé on kopyé-kolé a karaktè a'y. Kris a sé Ékriti-la pé ké janmen mennen nou adan sans-la pou kè nou fè sé doktrin a Bib-la désann adan nivo a valè a yo, ki sé on révélasyon pli klè ankò dè ki moun i yé é plan a'y pou latè. Kris a sé Ékriti-la pé ké janmen mennen nou a diminyé si sa kè i ka aprann nou pou on pratik ki adan on médyokrité ki pa ésansyèl. Kris, ében, i sé enkarnasyon a tout sé vérité doktrinal-la. Jézi Kris sé vérité-la enkarné. I sé doktrin-la pèsonifyé la an pèsonn. Hélé final a Apokalips ka mandé nou dè aksèpté pa fwa-la an Jézi tou plennman tou sa i ka ban nou. I ka hélé nou a tini lakrentitid a Bondyé, ki ka twouvé èksprésyon a'y pa fwa-la adan pwisans rédanptris a'y, pou ban nou kapasité a viv dé lavi adan on pyété é ka kouté. Sé sa nou vwè tibwen pi ho la. Jézi ka di nou, pa pè séla ki ka tchouyé kò-la, mé ki pé pa tchouyé nanm-la. Lakrentitid a zòt sé plis pou sila ki pé fè disparèt é nanm-la é kò-la adan jéèn-la. Matyé 10, vèsé 28. Ki mannyè sé pawòl-lasa ka édé nou a konprann sa kè sa vé di, lakrentitid a Bondyé? Sé si sa kè nou ka bout pou bèl lèson a jòdi lendi-lasa. É nou pé pa fin pa ka di Bondyé mèsi. An-an! Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, nou konprann. Si nou pa té ko konprann, nou konprann. Lakrentitid-lasa a pa pè, mé sé rèspèkté. Sé kwè an, sé tini konfyans an. Mé wi, sé tou sa, sòf pè, paskè si'w pè on moun, ou pé pa enmé'y. É si nou ka di nou enmé Bondyé, donk nou pé pa pè'y. Mé nou ké rèspèkté'y. Nou pé ké palé dè Bondyé nenpòt ki jan, rèspèkté non a'y. Tini on vèsé yo ki ka di sa. Pa mété'w ka palé dè Bondyé nenpòt ki jan. Pa di nenpòt ki biten si Bondyé. Wi, Papa, si nou enmé'w, nou ké kouté'w. Si zòt enmé mwen, gadé sé lòd an mwen la. Kè nou pa ralé anba pon pawòl a'w. Kè nou rèspèkté'y osi pawòl a'w. Ankò on fwa, glwa, onè é louwanj ba'w, Sényè, Papa Bondyé. Mèsi pou tan dézon-la ki apòté an nou dè konprann tou sa ou tini a di nou. Chak fwa kè nou ké ouvè liv a'w, ou ké palé ban nou. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.